ႁပ်ႉၶူဝ်းၶိုၼ်းမိူဝ်းမိူင်းတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၼ်ငိုၼ်းလႂ်ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ ပေႃးသွင်ပီၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈမွၵ်ႈ 2,345 ဝႃႇ။ ဢေႃႈ သူင်ႇလႆႈမိူင်းတႆးၵူႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈဢေႃႈ။ ၶႃႈ။ တေသူင်ႇမွၵ်ႈၵႃႈလႂ်လႃႇ။ ၶႂ်ႈသူင်ႇမိူဝ်းမွၵ်ႈ 500 600 ၼႆႉ။ 500 600။ ဢေႃႈ မႃးၶႃႈ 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 မႃးၶႃႈ။ လႆႈယဝ်ႉ လႆႈယဝ်ႉ လႆႈယဝ်ႉ။ 500 600 လႆႈယဝ်ႉ။ 500 600 လႆႈယဝ်ႉ။ ဢေႃႈ 600 600 လႆႈယဝ်ႉ။ ဢေႃႈ မႃးၶႃႈ။ သင်မီးပျႃးလႄႈ ၵေႃႈလႆႈၶီႇႁိူၼ်းမိၼ် သူင်ႇငိုၼ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ဝၢဝ်း။ မႃးၸူမ်းမႃး ၸူမ်းမႃးၼႄႇ။ မႃးၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ပီႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈသူင်ႇမွၵ်ႈၵႃႈလႂ်ဝႃႈ။ ဢဝ်မွၵ်ႈ 500 600 ၼႆဝႃႈ။ 500 600။ ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ ဝႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်ဢဝ်ၼႃႇ ၵၢၼ်လီၼႃႇဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၼႆႉ ၸူဝ်ႈၶူဝ်ႇဝိတ်ႉၼႆႉ ၵၢၼ်ၵေႃႈလီၵႂႃႇၼႃႇ။ ၵၢၼ်ၵေႃႈလီၵႂႃႇၼႃႇၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵၢၼ်ၵေႃႈလီၵႂႃႇ။ ယႃႇႁူး။ ႁႂ်ႈသူင်ႇ သူင်ႇမွၵ်ႈ 500 600 ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ 500 ဝၢဝ်း 600 ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၸႂ်ႈၼႃႇ ႁႂ်ႈဝၢၼ်မူတ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပီႈၵေႃႈ မႃးဝႃႈငိုၼ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢူၼ်းယဝ်ႉႁႃႉ ဢူၼ်းယဝ်ႉမိူၼ်ၵၼ်။ ပီႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလႂ်ဢႃႈၼႆႉ။ ဢေႃႈ တႆးတၢင်းၼႆႉ မိူင်းယၢင်းဢေႃႈ တႆးမိူင်းယၢင်း။ ဢေႃႈ တႆးယူႇမိူင်းယၢင်းဢေႃႈ။ ဢေႃႈ တႆးယူႇမိူင်းယၢင်းၼႆႉ။ ၼႆႉ ယူႇမိူင်းလႂ်ၶႃႈၼႆႉ။ ၶႃႈယူႇတၢင်းၵွၼ်းႁွင်ႇၼႆႉလႄႈ။ ဢေႃႈ ၵွၼ်းႁွင်ႇ။ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႅၼ်းၸႂ်လူင်တႄႉတႄႉဝႃႈၶႃႈယူဝ်ႉ။ လႄႈဝႃႈ မီးပိူၼ်ႈၵေႃႈဝႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈလႆႈ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဝၢဝ်း တေသူင်ႇမိူဝ်းၼႆႉ သူင်ႇမိူဝ်းတၢင်းလႂ်မူႇဢႃႈ။ ပီႈသူင်ႇမိူဝ်းတၢင်းလႂ်ဢႃႈ။ ဢဝ်သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈဢႃႈ။ သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈၶႃႈ သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ပီႈၵေႃႈ မႃးမိူင်းထႆးယူႇၼႃႇ ယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ႁပ်ႉသူင်ႇငိုၼ်းၵၼ်မႃးလႄႈ ဢဝ်မႃး ပႆႇႁိုင်ၵၼ်ၶႃႈ မႃး 10 ပီပၢႆၼႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ယႃႇႁူး ၼႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႅၼ်းၸႂ်ၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၶႅၼ်းၸႂ် လူဝ်ႇငိုၼ်းလႄႈ မႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ ၸႂ်ႈၼေႃႈၶႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႅၼ်းၸႂ်ၵွၼ်ႇ တၢင်းႁိူၼ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလႂ်မႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ ၸႂ်ႈၼေႃႈ မီးၵၢၼ်ႁဵတ်းလႄႈ မႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ။ ဢေႃႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ။ ၶႅၼ်းၸႂ် မႃးမိူင်းထႆးၼႃႇ မီးငိုၼ်းမႃးမိူင်းထႆးၼႆႉၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ တၢင်းႁိူၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႅၼ်းၸႂ် ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇငိုၼ်းၼႆႉ ၸႂ်ႈၶႃႈ မႃးမိူင်းထႆးၼႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈငိုၼ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းဢဝ်ၼေႃႈ ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ၶႃႈ ထၢမ်ဝႃႈ လူဝ်ႇငိုၼ်းလႄႈ မႃးၸႂ်ႈၼႆဝႃႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်မႃးၼႆ ဢေႃႈ လႆႈငိုၼ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းၼႆဝႃႈ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ ငိုၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇပေႃးလူဝ်ႇၵၼ်ၼေႃႈ၊ လူဝ်ႇငိုၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ သူင်ႇမႃး မွၵ်ႈ 5-600 သႅၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈတႄႉ ၶႂ်ႈသူင်ႇမႃးၼႃႇ၊ ၶႂ်ႈသူင်ႇမွၵ်ႈ 5-600 ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ဝၢဝ်း။ သူ သူ။ ဢီႈသင်။ ဢဝ်ၼမ်ႉသူမ်ႈၼမ်ႉၸဵမ် ဢဝ်ၼမ်ႉၵိၼ်မႃးတမ်းၶႅၵ်ႇလူး။ မီးၼႆၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉ မႃးၵိၼ် ၼင်ႈၵိၼ်ယူႇၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵျႃႉၼႃႇ။ ဝၢဝ်း။ ၵိၼ်ၼမ်ႉၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉ ၵိၼ်ၼမ်ႉ။ ယုမ်ႉယမ်ၼႃႇ ဢႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၼမ်ၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၼမ်ၶႃႈ။ ၵိၼ်ၼမ်ႉၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၶႃႈၼႆႉ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇၵၼ်သိုဝ်ႉမႃး ဢၼ်တမ်းၶႅၵ်ႇ မႃးဢူၼ်းငိုၼ်းၼႆႉၼႆႉ။ ယင်းပၢၵ်ႇမႆႉ ပွင်ၵူၺ်းႁႃႉ။ ဢေႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇႁႃႉ၊ ဢဝ်တၢင်းႁိူၼ်းသူင်ႇမႃးပၼ်ႁႃႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၼမ်ၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ႉၼမ်ၶႃႈ။ ဢဝ်မၢၵ်ႇၵွင်ႈၼမ်ႉၽိုင်ႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ မၢၵ်ႇၵွင်ႈၼမ်ႉၽိုင်ႈၼႃႇ ၸဵမ်ၸႂ်ၸွႆႈၼႃႇ။ သႂ်ႇၵိူဝ်ယူႇ။ ဢမ်ႇ မၼ်းသႂ်ႇမၼ်းၽုၵ်ႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မၼ်းၽုၵ်ႇမၼ်းသႂ်ႇၵိူဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပေႃးၵပ်းၵိူဝ် ၸဵမ်ၸႂ်ၸွႆႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ။ ၼႆႉ လွတ်ႈၶႅမ်ႉၶႃႈ မၼ်းသႂ်ႇမၼ်းၽုၵ်ႇၵေႃႈ တေဝႃႈၼႆႉ။ မႃးလႄႈ ၶႅမ်ႉမႃး။ ဢေႃႈ တေသူင်ႇမိူဝ်းၼႆႉ တေသူင်ႇမိူဝ်းဢိတ်းၵၼ်ၼႆႉ သူင်ႇမိူဝ်းပၼ် ၸိုဝ်ႈၽႂ်ၵေႃႈ ပေႃး ၼေႃႈ ႁႃႈပီႈ ႁႃႈပီႈၼၢင်း ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈၵူၼ်းႁၵ်ႉမႃး။ ဢေႃႈ ပၼ်တေၸဝ်ႈၶွင်မႃးႁၵ်ႉမႃးၼႃႇ။ ၼၼ်ႉတႄႉ ႁမ်းပႆႇဢုပ်ႇပၼ်ၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ တေမႃးႁၵ်ႉၼၼ်ႉတႄႉ တင်းၶိုၼ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပႆႇလႆႈလၢတ်ႈၼေႃႈ။ တေသူင်ႇပၼ် 4-500 ၼၼ်ႉ ပႆႇလႆႈလၢတ်ႈတင်းၶိုၼ်းၵွၼ်ႇၼႆၼေႃႈ။ ႁမ်းပႆႇလႆႈလၢတ်ႈၼႃႇ။ ယႃႇႁူး။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ ၵဵင်း ဢဝ်ငိုၼ်းၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၵူၼ်းလႂ်ဢႃႈ။ ဢူၼ်းၼင်ႇၼႃႇ ဢူၼ်းမွၵ်ႈ 200 ၼႃႇ။ ဝၢဝ်း ဢေႃႈ ၸႃႉၼႃႇ ဢေႃႈ မႃးႁႃငိုၼ်းၼိုင်ႈပေႃႈမႄႈၼေႃႈ မီးမႃးသွင်မိုဝ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပၢၵ်ႇသွင်ပၢၵ်ႇၵေႃႈ တိုၵ်ႉဢေႇဢေႃႈ တႄႉၵေႃႈ ၸႂ်ၸဵမ်ငိုၼ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈ။ ႁၢပ်ႇပေႃႈႁၢပ်ႇမႄႈၼေႃႈ ၸႃႉ။ ၸႃႉ ၸႃႉ ၸႃႉ။ ႁႂ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ တူၺ်းဝႆႉၵမ်းလႂ်ၵေႃႈ ဢေႃႈ လႆႈ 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 ဝၢင်းၼႆႉၶႃႈ ဝၢင်းလႆႈ ဝၢင်းၵမ်းလႂ်ၵေႃႈ ဢေႃႈ ဝၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ဝၢင်း။ ဝၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉလႄႈ ဢေႃႈ ၶႅမ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႅမ်ႉမႃး။ ဢူဝ်ႈ သိုဝ်ႉထိုင်ၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ ၵိၼ်ၵေႃႈလဵင်ႉဢဝ် သိုဝ်ႉပၼ်ၼႆဝႃႈၼႃႇ တီႈမၢႆတွင်းဢႃႈ။ ဝၢဝ်း ၶႅမ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ သႂ်ႇၶူဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇမိုဝ်းၼႆႉ ငိုၼ်းၼႂ်းၼႆႉ တဵမ်ဝႆႉဢဝ်ယူႇ။ ႁူၺ်း ၸိူင်ႉၼႆၸႃႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ ၼေႃႈ။ မႄႈႁဝ်းလဵင်ႉႁဝ်းမႃးၼႆႉ ၸင်ႇမိူဝ်ႈပၢတ်ႇတီႈၼႃႈတၢင်းသွင်ၼိဝ်ႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းတုၵ်ႉႁင်းႁဝ်းၶႂ်ႈႁင်းၵေႃႈ ၵမ်းမီးၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႈႁႃႉ၊ ဢေႃႈ ၵမ်းမီးၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈ ထုၵ်ႇတီႈၵမ်းမီး ၶဝ်ၵေႃႈ ၵူႈပိူၼ်ႈဝႃႈ ပၼ်ႁဝ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။ ၼႆႉ ႁဝ်းသိုဝ်ႉပၼ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းၼႃႇ ပေႃးမႅၼ်ႈယင်းမႃးၼႃႇ သူၼ်ၼႆႉ ပေႃးမႅၼ်ႈ သီႇႁႃႈပၢၵ်ႇ သီႇႁႃႈပၢၵ်ႇၼႆႉ မႄႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈမႃးဢူၼ်းၼႃႇ သီႇႁႃႈပၢၵ်ႇၼႃႇ။ တႄႉမႃးႁူႉၸၵ်းၵၼ် မိူဝ်ႈမႃးႁူႉၸၵ်းၵၼ်ၼႆႉ ၵႂႃႇသူင်ႇၵၼ်လႄႈ တင်းလီမႃးလႄႈ။ ၵူႈပွၵ်ႈလႄႈ မႃးၵႃႈမိူဝ်းသူင်ႇၵူၺ်း။ ဢေႃႈ ၼႆႉ လွႆမိူင်းၶဝ်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးႁၼ်ပၢႆႈၼႃႇဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းဢိုမ်ႇၼႆသေ ၶဝ်ႈယၢမ်းဢႃႈ ဢေႃႈ သုမ်းၶဝ်ႈယၢမ်း။ ဢၼ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇမႃးသုမ်းၶဝ်ႈယၢမ်းၼႃႇ။ ၶၢင်ႈၼႃႈတႃႈ ႁဝ်းလႆႈၶီႇ မီးမူတ်းသူင်ႇၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈလၢင်း ၶဝ်ႈၵေႃႈမီးပီႈဢဝ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၼႃႇ ပွၵ်ႈၼႃႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ မႃးႁႃၵၼ်ထႅင်ႈလႄႈၼေႃႈ။ ပေႃးလႆႈသူင်ႇငိုၼ်းမိူဝ်းၼႆလႄႈ သူင်ႇမိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈၼႃႇ။ ပီႈဢမ်ႇပေႃးသင်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၶေႃးၸဵပ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၽွင်ႈလႆႈၶႃႈၼႆႉ ၵိၼ်ၽွင်ႈလႆႈ။ ၶႃႈ ၵိၼ်လႆႈၶႃႈၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၵိၼ်လႆႈ ၵိၼ်လႆႈ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၼႆႉ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၼႆႉ ဢေႃႈ ၼႆႉလႆႈၶႃႈ။ ၶေႃးၸဵပ်းၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃးမႅၼ်ႈၶေႃးၸဵပ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢဝ် ယႃႇပေၵိၼ်ၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢူဝ်း ၵဵမ်ႈတႄႉၼေႃႈ။ ၵိၼ်ၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ မႄႈၵိၼ်ၽွင်ႈၵၼ်လႄႈၼေႃႈ။ ၵိၼ်ဢိတ်းဢွၼ်ႇ ဝႃႈဢၼ်ၼႃႇ ဢႆႈၶႃႈ ၼႃႇ ၵိၼ်ဢိတ်းဢွၼ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ၵိၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ၼမ်။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ဢၼ်ယၢဝ်းၼႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ၵိၼ်ၽွင်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ၵိၼ်ၽွင်ႈလႆႈၵေႃႈၼႃႇ ၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ၵိၼ်ထၢင်ႇၼႆႉၼႃႇ။ မႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ဢီႈသင်လူးဢေႈ။ လွင်ႈၵၢၼ်လွင်ႈငၢၼ်းၼႃႇ ဢမ်ႇၶႂ်ႈဝူၼ်ႉၶိုၼ်းဢႃႈ။ ၼႆဝႃႇ လွင်ႈၵၢၼ်ၼႃႇ လွင်ႈၵၢၼ်ၼႃႇ ပေႃးဝႃႈလိုဝ်ႈၵႂႃႇ ဢမ်ႇၵႂႃႇၵၢၼ်ၼႃႇၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၼေႃႈ ဢေႃႈ။ လိုဝ်ႈၵႂႃႇလိုဝ်ႈ ႁႂ်ႈၸွပ်ႇၸွပ်ႇဝႃႈ။ ဢေႃႈ လွင်ႈၵၢၼ်ၵေႃႈ လွင်ႈၵၢၼ် ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်မႃး ဢမ်ႇဝူၼ်ႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။ လွင်ႈၵၢၼ် မႃးၵၢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ႁႃႁဵတ်းၵၢၼ်လၢင်ႉလူတ်ႉလႆႈဢေႃႈ လၢင်ႉလူတ်ႉ။ လၢင်ႉလူတ်ႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လၢင်ႉလူတ်ႉၼႃႇ။ ဢဝ်တူၺ်းပူင်ႇၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ မႃးလၢင်ႉလူတ်ႉၼႆႉလႄႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၵိၼ်လႆႈႁႃႉ။ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵိၼ်ဢီးလႆႈႁႃႉ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ လူတ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉ ဝႃႈၼႆၵေႃႈ။ ၵိၼ်ဢီးလႆႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉယဝ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ၵႂႃႇၵေႃႈ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ၵႂႃႇၵေႃႈ ၼေႃႈ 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 ၼေႃႈ။ ၵူၼ်းလဵၵ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်ယဝ်ႉၼေႃႈ၊ ၼႆႉၵေႃႈ ႁပ်ႉၵူၼ်းၼိုင်ႈ ဢေႃႈ ၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈ မၢင်လႂ်ၵေႃႈ ဝႃႈတူၺ်းတၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉဝႃႈၼေႃႈ၊ တူၺ်းယၢင်ႇၼၼ်ႉ တူၺ်း တူၺ်းပိူၼ်ႈၵႃႈလႄႈ ၼႃႈ တူၺ်းပိူၼ်ႈၵႃႈ တူၺ်းပွႆးၼႆႉဝႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ တူၺ်းၵၢၼ် တူၺ်းၵၢၼ်ၼႆႉ ႁပ်ႉၵူၼ်းၼိုင်ႈၼႆႉ မၼ်းၶွင်ၼႆႉၼႆႉ ႁပ်ႉသူင်ႇၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶွင်ဝႃႈသူင်ႇၼေႃႈ။ ၶွင်ဝႃႈသူင်ႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶွင်ဝႃႈသူင်ႇၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဢၼ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဢၼ်ယႂ်ႇလႆႈသူင်ႇလႆႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈသူင်ႇလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉ သူင်ႇလႆႈ ၼႃႇ။ ပေႃးဢၼ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉ သူင်ႇလႆႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈသူင်ႇမုၼ်တိၼ်ၼႃႇ မုၼ်တိၼ်ၼႆႉ ၵူႈသူင်ႇမိူဝ်းပၼ်ထဝ်ႈလႄႈ ႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ။ ဢေႃႈ ဝၢဝ်း။ ဢၼ်သူင်ႇယႂ်ႇသူင်ႇလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႃႇပိူၼ်ႈၼႃႇ ဢေႃႈ ၵိၼ်ပႆပိူၼ်ႈ သူင်ႇယႂ်ႇၼႃႇဝႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈ သူင်ႇတူႈယဵၼ်မိူဝ်း ၵမ်ႈၽွင်ႈ သူင်ႇလူတ်ႉၶိူင်ႈမႃး ဢၼ်ၼႃႇပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈသူင်ႇပုင်ႇတိၼ်မိူဝ်းပၼ်မိူင်းထဝ်ႈ။ ဢေႃႈ သူင်ႇပုင်ႇတိၼ်မိူင်းထႆးၼႆၼေႃႈ။ ပုင်ႇတိၼ်မိူင်းထႆး။ သူင်ႇပုင်ႇတိၼ်မိူင်းထႆးမိူဝ်းပၼ်ၵူၼ်းတၢင်းႁိူၼ်း တိုၵ်းၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈလီၵၼ်ၼႃႇ လီၵၼ်ၼႃႇ။ ၶွင်မိူင်းထႆးၼႆႉ ၶႅမ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။ မၢၵ်ႇၵၢမ်ႇမၢၵ်ႇၸွၵ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ၸႂ်ႈၼႃႇ မၢၵ်ႇၸွၵ်း ၸဵမ်လီၼႃႇ ၵိၼ်ၼမ်ၼမ်ၼေႃႈ။ မီးတီႈၶႂ်ႈသူင်ႇမိူဝ်းၼႆႉ သူင်ႇမိူဝ်း ပဵင်းလႂ်တႄႉတႄႉၶႃႈၼႄႇ။ သူင်ႇမိူဝ်းလႆႈၵူႈတီႈၼေႃႈ။ သူင်ႇလႆႈၵူႈတီႈၶႃႈ တီႈၶႂ်ႈသူင်ႇမိူဝ်းတၢင်းလႂ်ၶႃႈ။ သူင်ႇမိူဝ်းလႂ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ သူင်ႇမႃး မႃးၼႆႉႁႃႉ။ ပႆသူင်ႇမိူဝ်းတၢင်းလႂ်ၶႃႈၼႆႉ။ မိူဝ်းသူင်ႇမိူဝ်းတၢင်းသီႇပေႃႉ လႃႈသဵဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈၶႃႈ လႆႈၶႃႈ။ သူင်ႇမိူဝ်းလႆႈၵူႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ 500 သႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႉ တေၶႂ်ႈသူင်ႇမွၵ်ႈ 500 သႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တေသူင်ႇမွၵ်ႈ 500 ၼႆႉ ၵူၼ်းထဝ်ႈလႆႈပေႃးၼႃႇ။ သူင်ႇမွၵ်ႈ 600၊ 700 ၼေႃႈ။ ႁႃႉ ၶႂ်ႈသူင်ႇမွၵ်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈသူင်ႇမွၵ်ႈ 600၊ 700 ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇမွၵ်ႈ 600 ၼေႃႈ။ လႆႈသူင်ႇမွၵ်ႈ 600 သႅၼ်။ လူဝ်ႇလႆႈသူင်ႇ 600 ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈသူင်ႇၵႂႃႇ မႃးသူင်ႇပႆၶိုၼ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပၢၼ်ႇၼႆႉ မီးပၢၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ သူင်ႇပၢၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ဢေႃႈ သီႇပေႃႉၼႆႉ တေမီးပၢၼ်ႇၵမ်ႇပေႃးသႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈယူႇ။ သီႇပေႃႉၼႆႉ မီးၵမ်ႇပေႃးသႃႇ။ ပၢၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ ပၢၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ဢေႃႈ ပၢၼ်ႇၵမ်ႇပေႃးသႃႇ ဢဝ်တီႈဢၼ်ပီႈႁဝ်းတေသူင်ႇငိုၼ်းမိူဝ်းႁေ ႁႂ်ႈၵူၼ်းၵႃႈႁိူၼ်းမႃးဢဝ်ငိုၼ်းႁႂ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၼႂ်းပၢၼ်ႇၼေႃႈ။ ပၢၼ်ႇဢီႈသင်ဝႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ ပေႃးဝႃႈပၢၼ်ႇဢီႈသင်။ ဢူဝ်ႈ ၸဝ်ႈႁဵၼ်းလူင် သင်ဝႃႈ ပၢၼ်ႇသူင်ႇငိုၼ်းမိူဝ်းၵေႃႈ ပီႈဢႃး 10 သႅၼ် 100 သႅၼ် ႁူႉၸၵ်းပၢၼ်ႇ။ ပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁူႉၸၵ်းတႄႉႁႃႉ ပၢၼ်ႇၼႆႉ။ ၸဵင်ႇၵႆႇပၢၼ်ႇမိူင်းႁဝ်းဢႃႈ။ ဢေႃႈ ၵႆႇ။ ပၢၼ်ႇၼႆႉ တေပဵၼ်ယေးငိုၼ်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ဢေႃႈ မီးတႄႉ မီးၼႂ်းဝဵင်းလူင် ယေးငိုၼ်းလူင်။ ပေႃးလုၵ်ႉမိူင်းၼႆႉ ၵႃႈလႂ် မၼ်းသူင်ႇငိုၼ်းမိူဝ်းၼႆ ဝႃႈတေမိူဝ်းဢဝ်ၵႃႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵႃႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ယေးငိုၼ်းလူင်၊ မိူင်းႁဝ်းႁွင်ႉယေးငိုၼ်းပၢၼ်ႇႁႂ်ႈၼႆၵေႃႈ ယေးငိုၼ်း။ ပေႃးပဵၼ်မိူင်းထႆးၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈထၼႃးၶၢၼ်း ဝႃႈၼႆ။ ထၼႃးၶၢၼ်းၼႃႇ ပေႃးၸႂ်ႈ ဢေႃႈ ၶႃႈ။ ၸႂ်ႈ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ယေးငိုၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းတေပဵၼ်ထၼႃးၶၢၼ်း ဝႃႈၶႃႈဝႃႈ ထၼႃးၶၢၼ်းမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ဢေႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ မီးဢေႃႈ မီးဢေႃႈ။ ပေႃးသူင်ႇမိူဝ်းၼႆႉ ပႆႇႁူႉၸၵ်းပၢၼ်ႇႁႃႉၼေႃႈ။ ႁႃႉ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းပၢၼ်ႇဝႃႈ၊ ၶႂ်ႈမႃးမိူင်းထႆးႁိုဝ်ၼႃႇ ဝႃႈမႃးၵိူတ်ႇမိူင်းထႆးဝႃႈ။ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၵူၼ်းထႆးၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈလႆႈဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းထႆးၼႆႉၼႃႇ၊ ၸိူဝ်းသတၢႆႇႁဝ်း ပဵၼ်သျႅၵ်ႈၵူၼ်းထႆးဢေႃႈ။ ၸႂ်ႈ ၶႂ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းထႆး မၼ်းၵေႃႈလႆႈမႃးထၢမ်ဢေႃႈ ၵူၼ်းထႆးလၢႆၵေႃႉ လၢႆပီၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းထႆးၼႆဝႃႈလႄႈ ၶႂ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ထႆးဢေႃႈ။ ၵူၼ်းထႆးၶႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းထႆး လၢႆၵေႃႉ လၢႆပီၼႆႉ မၼ်းလႆႈၵႃႈတိုၵ်း ၶႂ်ႈထၢမ်ၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ဢဝ်လႆႈ ၽူႈမၼ်းမႃးၵမ်းလဵဝ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ သတၢႆႇမၼ်းမႃးၵမ်းလဵဝ်ဢႃႇ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ မၼ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်လႄႈ တူၺ်းၵေႃႈ ပဵၼ်တဵၵ်းလၢင်းလူတ်ႉၼႃႇ၊ ၵူၼ်းလၢင်းလူတ်ႉၼႆႉၼႃႇ။ ထၢင်ႇလႆႈမႃးလၢင်းလူတ်ႉၸိူဝ်း ၵုင်းထဵပ်ႈၼႆႉၼႃႇ ထၢင်ႇလႆႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ လၢင်းလူတ်ႉတီႈၼၼ်ႈ ၼႃႈပၢၵ်ႇသွႆးၼႆႉဝႃႈ။ လၢင်းလူတ်ႉမီးၼႃႈပၢၵ်ႇသွႆးၼႃႇ။ ၵျႃႉဢႃႈၼႃႇ ၵၢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈ ဢိုပ်းၶဝ်ႈၵေႃႈၸႂ်ႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈ။ ၵၢၼ်ၼၼ်ႉၵျႃႉ။ ၶႃႈၶႂ်ႈယွၼ်းမၢတ်ႈၶွင်တိၼ်ႇ ၵေႃႈလႆႈလူင်းပႆလႆႈမႃး မၢတ်ႈၶွင်တိၼ်ႇ ၵူၼ်းတၢင်းႁိူၼ်း တေမႃးထုတ်ႉငိုၼ်းၼႆဢိတ်းၼႃႇ။ ၶႂ်ႈယွၼ်းမၢတ်ႈၶွင်တိၼ်ႇ ၵူၼ်းတၢင်းႁိူၼ်းၼႃႇ တေသူင်ႇငိုၼ်းမိူဝ်းၼႆၼေႃႈ။ မၢတ်ႈၶွင်တိၼ်ႇ ဢေႃႈ လႆႈမႃး။ လႆႈမၢတ်ႈၶွင်တိၼ်ႇမႃး တေယူႇဢဝ်ဢူၼ်းငိုၼ်း တေယူႇသူင်ႇငိုၼ်းမိူဝ်းဢႃႈ။ ႁႃႉ။ လႆႈၶွင်တိၼ်ႇမႃး ၶွင်တိၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈသူင်ႇႁႃႉၼႃႇ။ ႁမ်ႉမႃးလူး ႁႃးတေသူင်ႇ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆၵေႃႈၼႃႇ။ ႁႃးတေသူင်ႇ ႁႃးတေသူင်ႇၼႆၼေႃႈ။ သူင်ႇႁႃးၼႆၵေႃႈၼႃႇ။ ႁႃးတေၼႆႉ ႁႃးတေသူင်ႇၼႆမႃး။ ၶႃႈမႃးထၢမ်လႄႈ မႃးသဵင်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆဝႃႇ။ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈၵီႈမႃး ၶႂ်ႈသူင်ႇငိုၼ်း 500၊ 600 သႅၼ်ၼႆလႃႇ။ ႁႃးၵေႃႈဝႃႈ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇ၊ ႁႃးဢမ်ႇဝႃႈ ႁႃးတေသူင်ႇလူး။ ၼေႃႈ ၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇသူင်ႇယဝ်ႉၵေႃႈၼၼ်ႉ။ ၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆႉ တေသူင်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ ပေႃးဝႃႈတေသူင်ႇၼႆ ႁႃးသူင်ႇၵမ်းလဵဝ်၊ ပေႃးႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇဝႆႉ၊ ႁႃးဢမ်ႇပႆႇသူင်ႇ။ ၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သူင်ႇယဝ်ႉ ၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆၼေႃႈ။ ပဵၼ်သူင်ႇ ၶႂ်ႈသူင်ႇဝႆႉ။ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇဝႆႉ တေႁႃးပႆႇသူင်ႇ။ ဢေႃႈ ငိုၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပၢၼ်ႇပႆႇပႃးငိုၼ်းမႃးၼႆၼေႃႈ။ ႁႃးပဵၼ်မီးယႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ်။ ၶႂ်ႈသူင်ႇဝႆႉ ဢေႃႈ သူင်ႇမႃးၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈသူင်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးၼၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵဵပ်းၶိုၼ်းၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵဵပ်းဝႆႉၶိုၼ်းယဝ်ႉၼေႃႈ။ ဢူဝ်း သုမ်းတၢင်းၵိၼ်ၶႃႈ မူတ်းယဝ်ႉၼႆႉ။ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းၼႆႉ ဢႃႈ။ ၵဵပ်းတၢင်းၵေႃႈ ဢဝ်ၶႅင်ႉၼေႃႈ။ တွင်ႈၵဵပ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပၼ်ဢဝ်မၼ်းၵေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ လုၵ်ႈပီႈၼွင်ႉသူ ယူႇမိူင်းလႂ်တႄႉတႄႉၼႆဝႃႇ။ ၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈမီးၼႄႇ။ ၸႂ်ႈ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇဝႃႈ ၸုတ်ႉၸႂ်ႁႂ်ႈၶႂ်ႈသူင်ႇဝႃႈ 500၊ 600 ႁႂ်ႈဝႃႈ တႃႇႁႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်းၼႃႇ။ ႁႃးဢမ်ႇႁူႉတေဝႃႈ ငိုၼ်းၵႃႈလႂ်ၼႆဝႃႈ ႁႃးဢမ်ႇမီး။ ႁႃးမႃးထၢမ်တူၺ်း မီးၵၼ်ၵႃႈႁိုဝ်။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆၵူၺ်းၼႆၼေႃႈ။ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇ မၼ်းတေဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ႁႃးၶႂ်ႈလႆႈ ၶႂ်ႈပဵၼ် ၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆဝႃႈ ႁႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်း။ ငိုၼ်းတႄႉဢမ်ႇမီး။ ဢမ်ႇမီးၵေႃႈ တေ ႁႃးၶႂ်ႈသူင်ႇ ၶႂ်ႈမီးၼႆဝႃႈ။ ဢေႃႈ ႁႃးၶႂ်ႈမီးငိုၼ်းၼႆ 500 ၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈသူင်ႇၼႆဝႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈၼႆ။ သုမ်းၼမ်ႉၵဵမ်း သုမ်းတၢင်းၵိၼ်မူတ်းယဝ်ႉ ၵေႃႈၼၼ်ႉၼႆလႄႈ။ ၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈ ယဝ်ႉဝႃႈ တေသူင်ႇငိုၼ်းႁႂ်ႈၵၼ်။ ဢႃးလူဝ်း ၼမ်ႉသူမ်ႈႁၢင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵဵပ်းဝႆႉၶိုၼ်းဢဝ်ၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၵၢင်ၼႃႇ။ ဝၢၼ်ၼႃႇ ဝၢၼ်ၼႃႇ။ ဝၢၼ် ဝၢၼ်ၵေႃႈ မီးထႅင်ႈဝႃႈ။ ၶႃႈ။ ဢႃးလူဝ်းဢူၺ်း ၼႃႈတႃမႃး ပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉလူင် ပေႃႈလဵင်ႉလူင် သထေးလူင်။ ဢဝ်ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၵူၺ်းၽၢႆႇၼွၵ်ႈၵၼ် ၼၼ်ႉဝႃႈ ႁႃႉ ၼႆႉ မီးယူႇဝၼ်း။ ပေႃးႁႃးမီးဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ပေႃးႁႃးမီးၺွင်ႉၼႆ မႃးဝူၼ်ႉ ဢေႃႈ။ ဝူၼ်ႉမႃးၼႆ ပေႃးႁႂ်ႈလူဝ်ႇယွၼ်းတူၺ်းငိုၼ်းတႃႉ မီးၼႆ လႆႈၼႆ။ ၼႃႇ ဝႃႈ ပၢင်ဝၼ်းမႃး ၵေႃႈ မႃးမီးႁႃမႃးႁႃၵေႃႈ လိူဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်လၢႆ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ဢူဝ်ႈ ပႃႇမႃႇ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်။ ၼႃႇ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈ ၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်လၢႆ ႁႂ်ႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႈ ၼႃႇ မီးၵေႃႈ ထူဝ်းမႃး မႃးလဵဝ်။ ၼၢင်းတႃႇၵေႃႈ ၺႃးၸေးယႃႉ ၼႆႉၵေႃႈ မီးၼႆဝႃႈ။ ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းယၢမ်ႈမႃးႁႂ်ႈႁဝ်းၵေႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဝႃႈ။ ဢႃးလူဝ်း ၵႄႈမႃး ၵႄႈမႃး ၽုၵ်ႉၼႆႉ ၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်သေ မိူဝ်းယဝ်ႉၼႆႉ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း။ ဢေႃႈ လႆႈၵိၼ်လႆႈငၢၼ်းၼႆႉ ယူႇမိူဝ်ႈႁႂ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈဢူၼ်းငိုၼ်း ၶႂ်ႈဢူၼ်းငိုၼ်းဝႃႈၼႃႇ။ ဝၼ်းတေဢူၼ်း တေဢူၼ်းဝႃႈ ၵၢၼ်သိုဝ်ႉတၢင်းၵိၼ်မႃးတမ်းၼႆႉ ၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်လၢႆမူတ်းၼႆႉ သွၵ်ႈယဝ်ႉ။ မူတ်း။ ဢူဝ်ႈ ဢူၺ်း ဢေႃႈ။ ၶႃႈႁူႉဝႆႉၵေႃႈ မီးၼႆႉၶႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ မီးႁဵတ်းလႆႈၶႃႈ။ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈဢႃႈ။ မႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉလူင် ဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း ၶွင်တၢင်းလၢၼ်ႉတႄႉ ယူႇဝႃႈပဵၼ်ယၢင်ႇလူင်လၢင်ၼေႃႈ။ ၽုၵ်ႉဝႃႈၽုၵ်ႉ ၵႅပ်ႈဝႃႈၵႅပ်ႈ ၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်လၢႆလူး ၵိၼ်သဵင်ႈ ၵိၼ်လၢၼ်ႉ ၶႃႈယဝ်ႉ မိူဝ်း ၼႆႉၼႃႇ ၼႆႉၼႃႇ ၵိၼ်ဢႃႈ ၵိၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ၵိၼ်။ ဢေႃႈ ၸူဝ်းမႃးၶႃႈ ၸူဝ်း ဢူၺ်း လုၵ်ႈၵေႃႈယႂ်ႇ လႆႈလၢႆဢႅင်ႇၵေႃႈယဝ်ႉၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၵႃႈၵိၼ်လုၵ်ႈယႂ်ႇမႃးလႆႈ ဢဝ်မႃးလႆႈ ဢေႃႈ။ လုၵ်ႈၵေႃႈယႂ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ပႅတ်ႈၼႃႇ ဢေႃႈ ၵိၼ်ၼႆႉ။ ၵိၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်းႁႃၶိုၼ်းၼႆႉ ဢေႃႈ။